Böröta wanutuyu sohalöŵö ba mbanua Niha Keriso soroi Nono Niha. Famobörö. Me la'ila ira tuan no mege wa sidugu tedou zi tobali Niha Keriso ba danö Niha, ba he fa'atedou gosali nahia wa'owulo, andrö tumbu ba dödöra wangalui lala, ba wanutuyu solului khöra ba wangai halöŵö, heŵa'ae lö mo'ahonoa wa'ato. Sara, si tobali guru zending soroi Nono Niha. Ba ndröfi si 1872 irugi döfi 1874, no i'alui sibai lala Tuan Deninger wanutuyu ono matua darua, si tobali guru solului khöra ba wangai halöŵö famaha'ö ba fangombakha. Ba me döfi si 1895, awena tefasindro seminari ma sekola guru ba Gumbu Humene. Tuan Thomas zamasindro da'ö. Ba me döfi 1897, ba tesöndra dalima zi tola tobali guru. Ba ba ndröfi si 1899, ba tesöndra zui dawalu. Ba börö me tesao wökhö sabölöbölö ba Gumbu Humene, me döfi 1900, andrö lafawu'a seminari moroi ba Gumbu Humene, ba la'ohe ba Gombölata. Ba i'otarai da'ö ba tenönönönö sa'ae wa'ato ndra guru saefa ba sikola seminari ba Gombölata, irugi ndröfi si 1949. Ba fefu zaefa ba zekola guru moroi ba Gombölata, ba oi nibali'ö guru ira ba zekola zending irugi ndröfi 1942. Ba dozi si no guru zending, ba tetou'ö ba dangara wanga'i halöŵö ba zi sambua osali, amaedola halöŵö zinenge. Ba moroi ba gotalua ndra guru zending si no sökhi fanga'i halöŵö, he dali ba zekola ndraono ero ma'ökhö, ba me ndrua manö zi no enahöi fanga'i halöŵö ba zi sambua osali, da'ö nituyu si tola nifatörö ba zekola wandrita ba Gombölata. Tola taŵa'ö, dozi si no guru zending luo no, da'ö sibai duho halöŵöra, fangombakha turia somuso dödö, he ba gosali, ba he ba ndraono sekola göi. Si dua, fanutuyu si tobali satua Niha Keriso ba BNKP ba danö Niha. I'otarai sa'ae ndröfi si 1879, no tebörögö wamataro nifotöi satua Niha Keriso. Si oföna sibai ba ya'ia moroi ba gotalua zi oföna tebayagö idanö banua Lölöwua, ma Gunung Sitoli, molo'ö si so ba zura Timoteo faza 3 ayati 1 irugi 7. Ba heŵa'ae lö ato ba mböröta, ba la'odaligö zi tola manehegö botonia, awö gera'erania si fao famati ba wolului halöŵö zangombakha. Fao wanga'aro'ö halöŵö duria somuso dödö ba mbanua Niha Keriso. Ba mböröta, ba lö la'odaligö wa'oya ngambatö zi no Niha Keriso. La'odaligö i zi sambua-sambua banua, he na lö ato zi no Niha Keriso. Ba me itugu ara dania, awena tebe'e sa'ae goigoi, irugi 20 ngambatö zi no Niha Keriso. Wanutuyu satua Niha Keriso andrö. Ba ya'ira si 20 ngambatö zanuyu, haniha zinangea latehe satua khöra si tola faduhu dödöra. Si no amaedola gubalo. Ba tefaduhu'ö ira föna zato fao li Lowalangi ba famahowu'ö ba wara'usa tanga. Ba tebe'e zura si ha dua fakhe wa'anau gölönia. Ba na no aefa zi dua fakhe, ba tefuli tebohoni zui wamataro föna zato. Fao fama'ema sura si no itandrotangani Fandrita samatörö ya'ira. Ba föna zato te'ombakha'ö sa'ae, hadia zinangea halöŵö zamösana ba zi ha'uga rife nikubaloininia. Ba na tesöndra fa samösa ba gotalua zotöi satua Niha Keriso zi fasala hadia ia, ma si lö mangodödögö fangai halöŵö ba gotalua mbanua Niha Keriso ba nifataro ya'ia famaigi-maigi, ba tola tefalua wamolombase ya'ia, fao famaduhu'ö ba gosali föna zato ba luo migu. Ba na so zaefa, ba ba wa'alio i'anema'ö tetuyu wangali, molo'ö goigoi khö ndra satua Niha Keriso. Da'ö na ni'o'öda irugi da'e bakha ba BNKP. Tölu, fanutuyu sotöi sinenge ba BNKP ba Danö Niha. Ba walukhata ndra tuan Fandrita Jerman ba ndröfi 1914, ba mbaŵa Januari, lahonogöi wamatenge sotöi sinenge ba zaröu misa, ba wamarou tödö zi no niha baero ba wa'atobali Niha Keriso. Andrö no latuyu moroi ba gotalua zotöi satua Niha Keriso, si daŵalu niha, ba dua waŵa tefatörö ira ba wamaha'ö ba Lölöwua, irege tefalua wamataro ya'ira ba gosali föna zato. Me 16 mbaŵa si lima 1914. Ba ya'ira si daŵalu andrö, ba tefatenge ira, darua zi möi ba Zusua, ba darua zi möi ba Hili Maziaya, ba samösa ba Mbo'usö, ba samösa ba Zuwani. Ba si darua tö, da'ö nifatenge ba Danö Niha Raya. Ba me ba zaröu no lafatenge ira, andrö fo'ömö mbanua Niha Keriso ba Danö Niha mbalazo moroi ba gefe ni'owuloi ero röfi. Ba me döfi 1916, ba ginötö wangesa dödö, ba da'ö no tedou sibai wa'ato zi terou tödö ba we'amöi mangai halöŵö fa'asinenge. Irugi ma'ökhö, ba no töra 450 wa'atora molo'ö fa'oya gosali ba BNKP khöda ba Danö Niha. Si öfa, fanutuyu si tobali Fandrita ba BNKP ba Danö Niha. Ba ndröfi si 1905, no labörögö ira tuan sangombakha wanutuyu si tobali Fandrita darua. Ba heŵa'ae darua ira ba mböröta, ba ha samösa zalua tefataro ba halöŵö Fandrita, ya'ia Fandrita Sitefano, nifataro ba Ndrahana, me 25 mbaŵa si tölu 1906, fangali tuan Probos. Ba ndröfi si 1911, ba lafuli lafawu'a ia ba Mbawalia, fangali tuan Boruta, si lalö ba danö Tanö Raya. Heŵa'ae no mate sa'ae ia dania furi da'ö ba zi 14 mbaŵa si fitu 1927. Furi da'ö dania ba lafuli lahonogöi ira tuan ba wanutuyu si tobali Fandrita, me rafe ba Gombölata ba mbaŵa si dua 1914. Moroi ba gotalua zi no so ba halöŵö guru lahalö, ya'ia Filemo Sara, Kolingö, Yosefo, ba Faogöli. Mendrua fakhe latörö wamaha'ö, döfi 1914 irugi 1916. Ba me 23 mbaŵa si fitu 1916, tefalua khöra ordinasi föna zato ba föna Lowalangi ba gosali Gombölata. Gasagasa we'aso zi daöfa andre ba zekola Fandrita, ba moroi ba Misi Barmen ma RMG nibalazoi ira. Me no sa'ae mufataro ira, ba tobali sa'ae fo'ömö Niha Keriso sato zoguna khöra. I'otarai da'ö, tefadohu-dohu wogaoni-gaoni si möi ba zekola Fandrita ba Gombölata. Ba ero dua fakhe, ba te'ordinasi ira ba gosali föna zato ba Gombölata. Ba ira Fandrita ono niha andrö si no manörö sekola, ba i'anema'ö tefataro ira ba halöŵö ba distrik. Ba ira Fandrita Jerman zangiagö resor. Ha irugi ndröfi si 1940, ba no ikhamö 25 niha ndra Fandrita ono niha. Ba ba gotaluara andrö, ba no mate sa'ae zi dafitu, ba darua göi zolombase. Tobali ha tö 16 niha tö ira zauri na. Andrö no mo'amböta sibai zangai halöŵö sotöi Fandrita, me no aefa ndröfi si 1940. Börö me Fandrita Jerman sangiagö resor, oi tefofanö ira börö fareta moroi khö zamatörö Balandra ba ginötö wanuwö. Ba he zui si manö, ba itolo Lowalangi, lö itehe te'ala halöŵö fangombakha Turia Somuso Dödö ba Danö Niha, me oi tefonahia ndra Fandrita sauri na ba nahia resor misa. Duhu föna ndröfi si 1940 sa'ae, no tefatenge zi möi sekola Wandrita ba Sipoholon. Ba ha döfi zi no numalö we'asora ba zekola, me alua wasuwöta. Andrö wa ba Gunung Sitoli la'o'o zui wangasiwai sekola Fandrita ya'ira, fa'atora 13 niha. Ba sanohugö khöra famaha'ö barö zambö döfi tö ba ya'ia Wandrita Atoföna Harefa. Ephorus ia me luo da'ö. Ba Pendeta Tehulu, Fandrita Resor Gunung Sitoli. Ba Fandrita F. Mendröfa moroi ba Resor Lölöwua. Ba Guru Andreas Larosa. Tefataro ira ba halöŵö me döfi si 1942. Ba hewa'ae no tenönö wa'ato ndra Fandrita ba BNKP, me so zi bohou tawa'ö. Ba hiza, me alua zui wa'afabali ba BNKP, ba wangosambua'ö famatörö ma golongan, andrö tehonogöi ba rafe sinode, salua ba ndröfi si 1945. Wa ba ndröfi si saribu a öfa wulu a önö irugi 1947, tefuli tekaoni zui zi möi sekola Fandrita. Hewa'ae ta'odaligö lala nitörö ba zi no numalö wanutuyu ya'ira, ena'ö moroi ba gotalua zi no guru. Ba me lö itehe pömörinta börö wa'ambö ndra guru me luo da'ö, ba ambö göi terou dödö ndra guru we'amöi. Andrö no tetuyu manö moroi ba gotalua ndra sinenge 17 wa'ato. Ba moroi ba gotalua ndra juru tulis resor 17 wa'atora göi. Sombalazoi ya'ira me luo da'ö, ba ya'ira resor samatenge ya'ira. Same'e famaha'ö khöra me luo da'ö ba ya'ia Pendeta Filemo Dua, ba solului wame'e famaha'ö, ba ya'ia Fandrita Atoföna Harefa, Eporus, ba Fandrita N. Harefa, ba Fandrita S. Mendröfa. Fa'ara latörö zekola wandrita ba ha döfi zotöi sinenge. Aefa da'ö ba lafataro ira. Ba si'oroi ba wa'ajuru tulis resor, ba latohugö döfi tö. Ba me asese mofökhö Wandrita Filemo Dua, andrö mangawuli ia ba khöra, me no aefa zi döfi, ba sanohugö furinia ba ya'ia Fandrita S. Mendröfa, ba Fandrita N. Harefa. Si manö waöwaö wamokai sekola wandrita nifalua ba Gunung Sitoli, irege tefataro ira sa'ae me no awai wamaha'ö si no muhonogöi.